49. Jakobu akiaiha anae, akiamba, "Ndzoni hamwenga ili nimwambire maut'u gandigomupata siku zidzazo. Ndzoni musirikize h'enwi ana a Jakobu, musirikizeni babiyenu ananena. Rubeni, uwe ndiwe mwanangu muzhere, uwe ndiwe nguvu zangu na mwana wa kwandza wa uthana wangu. Udzakira ndziyo kwa ubomu na nguvu. K'uaminika here madzi ga mureko. K'uv̱irya ukulu, mana wachangiza ukolo kitanda changu kwa kulala na misomoyo. Simoni na Lawi mu ndugu mwenga. Mishu yao ni silaha za kilume-lume. Roho rangu k'arindangira njamani mwao. Hedu kuungana na kundi rao, kwani kahi za k'oro zenu mwalaga at'u, kidza kahi za uv̱ara wenu mwathema ng'ombe milango. K'oro zao nazilaaniwe, mana zere ni k'ali zhomu. Ts'uki zao zere k'azina mbazi. Nindaagazha kahi za Jakobu, na niatsamule kahi za Iziraeli. Juda undalikwa ni nduguzo, undagwira mumiro mahadhuio. Nduguzo a kilume mandakuzamira. Juda mwana wa simba, alagaye nyama akarya gonya akahauka. Anadzizanya na kudzihambalaza here simba, na anagosha here simba mbalayi. Ni h'ani adimaye kumuvumbulusa? Muth'ath'a wa kithawali k'aundambola mwa Juda, hatha adze ye andiyethawala kare na kare, ariye k'olo zosi za at'u zindamusikiza. Mizabibu indakala minji zhomu, hatha afunge ndzowewe na mizabibu midzo. Divai indakala nyinji zhomu, hatha ahende kuioga mikono. Matsoge gandakala mathune kwa kunwa divai nyinji. Menoge gandakala maruhe kwa kunwa maziya manji. Zabuloni undakala hehi na bahari. Makalogo gandakala hat'u ha kuima meli, na ts'iyo indahalana na Sidoni. Isikari ni here ndzowe mwenye nguvu, akelesiye kahikahi za mizigoye. Anahendza kutoa kahi za ts'i mbidzo yenye raha. A thayari kuzama na kukwezwa mizigo, andakala muthuwa wa kazi ya lazima. Dani andathawala at'ue here mbari mwenga yaho ya nduguze Aiziraeli. Dani ni here bafe ra ngirani, rilumaro farasi maguluni na kumuhendya ye muhiriki agwe na k'ogo. H'ewe Bwana, ninauthariza wokoliwo. Gadi undavamiwa ni akora, ela undaashinda na kuainga. Asheri, ts'iyo indazhala chakurya kidzo kiv̱iryacho kuriwa ni athawali. Nafutari ni k'ulungu ariye huru azhalaye ana adzo. Josefu ni muhi mutsanga uzhalao k'anda-k'anda za dzidzo ra madzi. Vitaizhe vinatsamuka ukutani. Shikari a maha manashambulia musirinya sana. Ela uwe wagwira uhao na nguvu, urihogerwa ni Mulungu wangu mwenye nguvu zosi. Mulungu wa babayo andakwaviza, Mulungu mwenye nguvu zosi andakuhasa na baraka za dzulu mulunguni. Andakuhasa na madzi kula ts'i. Andakuhasa na ana anji na mifugo minji. Baraka zangu mimi babayo zidzakira baraka za mirima ya kare na kare. Baraka zizo nazikale dzuluzo uwe Josefu. Nazikale dzulu za kitswa cha uwe uriyetsagula ukale mubomu kahi za nduguzo. Benjamini ni here mwana muv̱ara, madzacha andamupiga hadhuiwe, dziloni andagazha nyara." Aa osi ndo mbari 12 za Iziraeli, na gaga ni maneno arigoambira ye babiyao arihokala anaahasa. Akiahasa osi, kila mut'u akimuhasa here arizhov̱irya. Gonya Jakobu akialagiza anae akiamba, "Mimi ninafwa, na nikifwa mundanizika na akare angu kahi za iryahu p'anga iriyo mundani mwa Efuroni Muhiti. P'anga iyo Makipela, mwombolero wa dzuwa, na wa Mamure, ko ts'i ya K'anani. Burahemu wagula p'anga iyo hamwenga na munda kulaa kwa Efuroni Muhiti, ili hakale hat'uhe ha kuzika. Haho ndo arihozikwa Burahemu na muchewe Sera, na Isaka na muchewe Rebeka. Kidza haho ndo nirihomuzika Lea. Munda na yo p'anga iriyo mumo zhagulwa ni Burahemu kulaa kwa Ahiti." Vikara Jakobu arihomarigiza kualagiza anae, akidzihambalaza kaheri mo kitandani na badaye akifwa. Ni hayo tu.